Rồi nhôn puh sơnăl rồi. Wă iĕm nhŏng oh bơ̆n 'bôh, wă nhôn băt chă yak puh sơnăl. Đơ̆ng blŭng a nhôn pơđâu wă yak kiơ, đăk kiơ. Wă bơ̆n lăng. Puh kơnê sơnăl kơ chơt sel pơsŏ. Nhôn pơđâu wă đăk kiơ, kiơ. Đei âu nhôn puh sơnăl lơ, lơ bơngai âu. Pơđâu wă yak kiơ, puh kiơ. Nơ̆r jơ tơ blŭng âu nhôn wă yak, pơđâu băl mă. Hă 'bôh 'bar pêng năr bơih. Pah to, pah to, pơma năr pah to, phê 'bôh hlĭng pah to. Noh. Dai jơ mă minh đă tơ, jam minh nhôn ti noh, jam rơ̆ noh, mă 'bar jơ 'bar. Dêh, sư pơđâu băl wă yak kiơ, puh kiơ, puh sơnăl yơ. Đei bơngai chỉ huy tơ 'bôh âu. Nu nă thong tơbrơ̆t nu, thong hơyơl, thong chĕnh. 'Bâu nu hơwei, tơm hơwei 'bâu, nhôn đăk 'bâu lu wơ̆n. Nă đơ̆ng lĕ mưh iĕm juh thong nu đơ̆ng lĕ đơ̆ng âu nu yă rol rol nă. Iĕm đơ̆ng mưh tơ, nu nă, đơ̆ng âu juh 'bôh lah. Kơ to nă yă rol, yă kơ nhôn đăk tơ hơwei nă. Đăk kơ tơdai đăk đơ̆ng, mưh đơ̆ng lĕ mưh hrơbưh mơ̆n. Lu bơngai lăm pung pung noh gô kơ kơnh kơpal hă. Gri noh. Gri noh tơna dêh tơnoh. Gri noh. Kơ ala khawi noh jơbăt lơbah. Dah pro hă kơ tơ̆ bôt noh. Jơ̆ pô đŏk ô. Lăng khŏng. Tŏng, tŏng. Tŏng bơlô bâu. Chĕp đak hiôk ah, nhă. Chĕp pŭ đak lơ noh, nhă. Đak nhă. Pati kơpal kơ noh, bơ̆n liĕp noh nă. Dai kơling. Kơling, đơ̆ng bơ̆n đuch tŏng noh lah, 'bar 'nu bơ̆n noh. Jăk bôt noh, apa? Đăk tơm 'nu nă, đơ̆ng pă, đơ̆ng 'nu mă đăk đơ̆ng nhang ô. Sơlam pă bơ̆n noh blao. Yă noh, tự nhiên phải chia bơ̆n noh pơm hui noh, tơluh noh, tơluh noh. Jiri noh nè, jiri noh, tơ beng noh nè, bơ̆n noh nè. Ê, 'bôh mă mâu blao noh ră. Noh lĕ. Đăk tơm lu bê. Beng lu gah. Beng lu hai gah. Lên, lên. Ê, pom lir jing jing ôh. 'Bôh đêl. Ngăp tŏk ti ră. Gô lăng. Tŏk ti 'bôh. Kơnê tŏk ti 'bôh, sơnăl nŭk ti 'bôh. Sơnăl tŏk wă kơtang hô. Wă jơ̆ng sơnăl tŏk wă. Hô hô lah. Dang ei lăm âu, dang ei lăm pah to. Đi mà lao ya sọc nuôi tầm đi đi bạch. No, đi vào từ. Mà thao là tắc mà chứ nhỉ. Sư khan yao yao bao yao. Mà tha chứ vô là giờ nhưng muốn dâng lên đây à mà. Bơ leh nuh păng minh bông nuh. Bơ leh bơ mưh khan leh inh păng măng. Liêm chúng păch măng mày. Con đang đâu còn brŏk rồi. Mak ơi, mak ơi, yă bơ̆n brŏk, bơ̆n qua dia dia bơ̆n lĕ bơ̆n. Đây nhá, đặc biệt bất linh luôn vào ra. Hơi, hơi, đăk, đăk. Mùi đu đơ̆ng to lĕ. Đừng xua tóc cái chứ. Đừng ngồi bơih lĕ, im lặng, im bơih lĕ, tay, nhịp bu đơ̆ng săr ê. Nhịp bu đơ̆ng săr ê. Ba jĭt. Nước sôi. Lăm nĕk gĭt. Lăm nĕk gĭt mơ̆t. Đe. Cà phê này. Nhôn ni hơi đơ̆ng noh nhôn ni. Nhôn kơ nhôn păch măng ê. Păch măng tơ cà phê bơ̆n. Păch măng mă dang yơ, păch măng nă mă tơ nhang nă. Bơ̆n tơdrong mơnat kơ kuê lu kon sem ôh. Yơ, tơdrong kơm chơt nhơ ôh, hiôk dêh ôh. Druh lu chă lăng hăp lĕch to dơ̆ng. Hă tep bơ̆n ôh hă. Lăm mă mik kăn lăm ôh. Lên, lên, mă tăp yên tah yă. Nhôn puh sơnăl brŏk wă. Đơ̆ng đe lăng đe puh sơnăl keng. Rồi druh sơnăl chơt sel pơsŏ. Tơ nhôn druh sơnăl anu hă. Đi rồi. Đi. Mình con được. Druh sơnăl rồi. Bơnê kơ nhŏng oh. Đei lăng dêh. Đei jê̆ đơ̆ng pơgê hei, bơnê kơ bă đei rơh bă ră hơi ôh. Jing tŭk jing sơ̆ đei, nŏng tŭk. Đei đei kơ tŏk kon sơnăl lei bơnê. Đei đei kon sơnăl bơbĕ wă. Hôm nay mình sẽ hái xoài nha. Rồi nhôn druh sơnăl brŏk wă. Tô đe to kơkoh 'nhĕm to, 'nhĕm sơnăl. Đặt cái tung bài mẹ. Mă thoi đei đăk noh mă ră lĕ. Đăk chư tiê lơ lĕ. Lơ lơ, hăng hoai pă. Đe khan, đe khan to. Rồi sư 'nhao chơchoh. Wă chơchoh kơnê sơnăl nhôn âu. Chơchoh dêh, chơchoh dêh. Chơchoh dêh rồi. Đei mă lơ nĕ. Dôm ei mă. Mă đei mă lơ wă, mă. Kơna đe khan nói một như 10 wă. Rồi, bŏk sơ̆ yơ̆. Bŏk sơ̆ măng bơih rồi. Double băl. Nhôn kơkoh sơnăl lah. Nhôn brŏk tơ hnam wă kơkoh sơnăl. Rồi đei sơnăl lơ dêh hơdrâu ni. Nhŭn brŏk wă, brŏk đơ̆ng buh sơnăl brŏk wă. Bŏk sơ̆ dêh. Đei wă kơ koh 'nhot mă. Koh 'nhot wă sa pong. Koh jơ̆ sơnăl. Jơ̆ kơsơ̆ wă dêh, mă kuai ră ba găn hơdah wă. Wă oh 'bôh lăng, chă puh sơnăl ră. Kơsơ̆ ba găn hơdah wă. Pinh tơdrong mơnal ră. Ih, ba sư tĕn nĕ, wă khan đăk đon cho sư đơ̆ng kơ ba jang sư. Pơnai kơ ba jang năr nai, ta kơ năr nai. Inh jơ̆ rai tơ nai kơ đon. Khŏm ƀuh pă. Đei nu bơ. Ih đe. Mă nhŏ sut nu đe. Ră mă lei đa đa kăp mă nhŭng a. Nơ, jet. Bro, jơ̆ kơm jơ̆ wă, bro. Ngon wă. Jet mă. Leh hă? Leh hă? Leh. Ka mă huĭ mă kơ ră nhŭn ka pă đei. Tui kơ brŏk ngăn jang kơsơ̆ âu. Bu chăm hơblang, bu chăm hơblang. Hơblang. Hơblang âu. Lăng nhŭn trung kiơ to, iĕm trung hơblang, nhŭn trung plơ̆ng lơ nơ. Nhŭn hơblang ai bơ nơ. Nu tơkăn brŏk đơ̆ng jang pơtăm 'ba, sư dŭ hơblang âu, kăl. Jel wă sư dŭ hơblang nĕ. Mih hlin tơbơ̆ sơnăl lơ. Sư pai sơnăl. Wă sa pong. Sơnăl yŏng 'nu hơ. Pă sơnăl kon, pă sơnăl yŏng yŏng hơ. Sơnăl tơtih hơ. Dŏ. Sơnăl pơh jĭ tŏ sơnăl drâu hơ. Wă nhŏ oh bơ̆n lăng, wă nhŏ oh bơ̆ băt hơ. Na yơ bơ̆n yak dơ̆ng. Na yơ bơ̆n chăk sơnăl yŏng dơ̆ng. 'Nu na sơnăl kon, chăk sơnăl yŏng dơ̆ng. Yŏng panh pôm dơ̆ng bă. Tô đe tơkăn brŏk đơ̆ng pơtăm 'nhĕt 'ba. Sư pơtăm 'nhĕt 'ba đang wă, sư brŏk tơ hnam, sư wă rơ̆ hla blang, sư sa pong. Tơ tơdrong noh hai noh du sơnăl. Wă nhŏ oh bơ̆n 'bôh, wă nhŏ oh bơ̆n lăng. Jơ tơ jơ kơsơ̆ wă. Đơ̆ng sư phĕ hơblang, sư wă rơ̆ sa pong. Sư brŏk đơ̆ng pơtăm 'ba. Đe drŏ nglo noh, noh tơ du sơnăl. Đe drŏ kăn noh sư pơtăm 'ba. Tô đe phĕ hơblang sư wă rơ̆ wă sa pong. Wă pơm gơh hơblang kơ thoi. Nyer dai bơmĕ sơnăl dih. Iĕm pơgơh dah, sa, pai hmach dêh. Pai hmach dêh. Pai hmach dah. Ni pơgơh ni. Lei, lu luôk chơm bơh mrĕch dah. Chơm bơh mrĕch kư̆m 'lơ̆ng na. Món đặc sản 'noh bơih, kon kông bơ̆n hơblang, nhĭk wă hơblang. Nơ, kon Bơhnar, Jơrai Bơhnar kơ tơkô̆ hơblang. Lôh 'noh. Chôt lei jê̆, lôh lei, băl tơbăl lei. Ngon truh sơnăl 'noh jê̆. Mă srai lei. Tăp đei kơ đei a. Sơnăl ti blang a. Pơih kơ tơgrâu lei, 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 lei. Khan nhôn truh tơ ti sơ̆, tơ nhôn kơ kĕ ôh jơ̆ brŏk đĭ bơih. Brŏk tơ lu kơblan năp nơ, lu pran na đe tơ ti, nhôn na kơblan bŏk, nhôn bŏk brôi bơih. Kơtang bôl tơku jơ̆, khan jê̆ treo jơ̆, đei bơih. Tơ̆ng mưh khan chin kơ bơ̆n iŏk kăt tơ ngeh. Băt hă ih gĭ gĕ bơ̆n ưh hli kơ pơchah thôi. Jê̆ lei hli kơ pơchah thôi. Mưh krê̆ ni hmai ro. Lak. Wă tŭ đak thim ưh. Sĕ thoi kơ lơ bơih lăm nơh. Thêm lơ bơih. Tơdrong buh mah. Buh mah. Yah tơdrong bơ̆n đăk nu lĕ 'bôh bơ̆n mă tơroi bơ̆n đơ̆k, mă tăp tăp lĕ bơ̆n lu kơ tơh bơ̆n pŭn hŏ. Dêh lĕ. Tơh bơ̆n pŭn hŏ wă. Rim bơ̆n mă hăm đơ̆ng pla tơ'bơ̆p, pŭn. Bai bơ̆n hơn. Klak tăng sơnăl âu. Nu tăng bơbe nu hơ âu. Tăng bơbe. Pơkă kơ đe hei. Nu hei mă huei khan yah tơ̆ng bu rôp pơpĭ đĭ lă tăng number one, dah nhôn rôp đĭ wă. Nhôn pêng nu, nu đĭ, dah nhôn. Nu nhôn hai blah dah. Kông kek inh. Ôi. Dah, ini gue cendak. Nă tơ'ngla đơ̆ng. Tô đe kăn. Bơngai đei đon pơyơ̆r. Lei, wă kơ bơ̆n mơ̆n. Lei yơ kơ minh jơhngơ̆m minh đon bơ̆n nhăk năm bơ̆n. Lei, kơ bơ̆n mơ̆n. Lei, minh jơhngơ̆m minh đon, wă kơ tơ hơnăp kơnh bơ̆n đei tơbôl băl dơ̆ng. Bơ̆n tơ huang dơ̆ng, năm ba tơ băl bri kông bơ̆n. Wă sư so kơ kon sâu 'bôh bơ̆n mônh gơh đoàn kết. Minh jơhngơ̆m minh đon. Đei sơnăl lơ dêh, đei. Đei đuh sơnăl, đei đuh bơ̆n kiơ kiơ, wă kơ lơ lơ 'noh đei pŭn năr hơyă. Wă kơ bơ̆n hơyă kơ bơ̆n năm dơ̆ng. 'Nĕ lơ. Bơ̆n brŏk, bơ̆n kơnê̆, năm đăk kơ năr tơm 'noh. Năr tơm 'noh tơh sơ̆ brŏk. Kơnê̆ tơm 'noh. Noh, năr, tơ kơ năr jur trŏ kơ tơbôl tơbăl. Hả? Tôm à? Tôm to. Bri bơih, bơih tơ̆ng bơ̆t, tơ̆ng bơ̆t bang ih wă. Yơ, dui sơnăl bơ̆n dŭm yơ, minh 'nâu bơ̆n chă drâu. Yơ, noh, pă sơnăl đei drâu. Wei, ba la ba. Bôl wei tơdrong klak. Đun nă. Akâu sơnăl lu. Yơ, drâu đŭng băt hơlŏng lŏ, drâu. Nge, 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 nge nu jơ̆ trung trung lă nge nu pă? Mơ̆l dêh. Pran ten nu, nu. Nge, lĕ tăm bơngi. Nu, nu, nge tôi kơ e ngăp nè. Ô, kơplah, ô. Kăt đei ti bơ. Jing tôn kơplah noh, hơi kĕ ngau, dal, dal. Ê, tơmă rơ. Tơhơn bă lă băt mă yak bă đĭ, bă đĭ. Dih lơ kơ ê lơ. Ê, sĭt lơ. Nô, nô, đe apa bơ. Nô, đe apa. Nhôn đei chă ngui hơnguang đei ră, nhôn kuă kuai tơ'bôh pơnhên khei yă. Wă bơ̆n 'bôh bai, đe minh năr nhôn, nu nu wă akôp nu. Akôp minh nu biă, kla kơplơ̆ng dơ̆ng, kơting kơplơ̆ng mă. Bă dôm ôh dơ̆ng mă. Bă dôm noh mă. Bơnê. Kon đơ̆ng đe bu nih nô sư pơm jil kueo rĭ rŏ. Đĭ đe a sơnăl nhôn bơnê đe drâu. Đĭ sơnăl a lơ đe drâu. Bơh đĭ tŏ nhôn đe drâu. Đĭ đăng đơ̆ng sơ̆ hơi kơ băng năr nu. Drâu năr pŭn drâu. Drâu pŭn pă drâu. Đĭ sơnăl lơ đe. Nhôn brŏk măng drâu nă. Brŏk măng ô. Pai mi sun. Lei drăp đon ba. Hai bơ̆t đon ba. Ê, đĭ nô. Srem mĕ. Bơ̆n jơdŭm nô. Ê, mă thai yêm hĭ yêm jô̆ dŭm yă. Đơning, bet âu tơngah. Sơmơ̆ hŏ kơ lah. Ngon lắm. Lah ñu sơmơ̆, sơmơ̆ gŏ. Dia lah. Sơmơ̆ nhăp sơnăl lơ̆m dia lah. Đơ̆ng dêh. Mă nu. Để ập mơ ƀar gŏ koh lơ. Bơtanh mơ nu mơ. Ya, iĕm hăt păng lơ. Dạ, thử tao, tao. Bơtanh. Mă lơ khuă yak hă, yak kơ nơ̆r. Nơ̆r drâu đơ̆ng lơ hơnơ̆. Bơtanh kơlen. Kơlen trưng lă hao teh tôm năr mơ̆n mă lĕ. Nơ̆r drâu đơ̆ng lă. Chia ni ka ya, băk ni ka ngan. Mă nơ kơ đuôi ngan tơpit hă na băk dơ̆ng ră. Koi mă. Lơ̆m sĭ lah. Sĭ lah. Khan. Băk bơ̆n. Ba rup na kơ đuôi. Ñu sa pơ̆k lăk sơnăl lơ. Gŏ hăch bơih, pă bơih. Drâu bơih, gơnap bơih drâu. Năn năn bok ya. Dui. Khum bao nhiêu năn năn? Khum bao nhiêu? Khum bao nhiêu? Bok hiu năn. Bok hiu năn. Đei nhôn nhă đak 'ngam, sai sơmơ̆ đang wă phĭ bơih. Đei nhôn nhă đak 'ngam, wă achu tơbăl, wă kơ lăm kâu tơnăp dơ̆ng. Wă tơnăp tơbôl băl, chă bơ̆n kiơ, bơ̆n kiơ dơ̆ng. Drâu ôm ka đei 'nhot lơ biơ̆ drâu. Đe sơnăl hŏ. Drâu kơ kuai bơnhên lơ, drâu ôm mă ka đei pơsêm. Wă sa pơ̆ng hơdoi. Nu nhă pơyơ̆r đak 'ngam âu. Lên. Đak pă minh măng jê̆, đak rai kơ sơbơ̆n krôi bơ̆n noh. Krôi kăp lah. Krôi kăp bơ̆n bơ̆t moi, bơ̆t moi bơ̆n bơ̆t tôi chi măng. Krôi bơ̆n. Đak 'ngam âu, lơlap lơlap âu. Ling tôm chu băl lah. Ling tôm mă chu băl mă, lăm kâu trong brŏk trong năm bơ̆n, đơ̆ng bơgê truh kơmăng, đe kơmăng bơih, bơih jơ kuă bơih. Drâu lah đĭ, drâu lah đĭ. Nhôn nhă đak 'ngam chu băl, lăm kâu trong brŏk trong năm. Truh dơ đei nhôn yŏk ăn, ôm ăn kăn bơrai. Đe sơnăl lơ dêh drâu. Sa đei sơnăl lơ gô yŏk dơ dêh drâu. Iĕm chu băl lah, iĕm chu băl lah. Yŏk, yŏk. Yŏk tôm tôm. Dah. Yŏk ăn, yŏk ăn. Ăn mơ̆ng ăn. Ăn. Yŏk. Iĕm chu kơ bơ̆n kuai lei nă. Bĕ bơ̆n. Đúng bài, ôm tiêu, ôm ka, tơ bơ̆n kơ. Bơnê, bơnê, bơnê. Lơ. Ha, bơnê ơ. Đúng bài, bơnê, bơnê lơ. Đi lại. Ừ, pran nưng in pran pă. Tuh, tuh in. À, xuống nhá. Kơ lôk lă nhĕm nu. Kơ lôk lă nhĕm nu đôi. Lơ pă nhĕm tơ. 'Nhŭm sơnăl lơ tơ, mĭn sŏng bơ̆l sơnăl lơ mâu pă. Rơ̆u tih pơh wă lơ. Tih ngam tŏ đa. Tih ngam pơlư̆ đa. Một. Hai. Đúng rồi, tap lưk mẹ. Hati. Jang mày. Đấy. Năm. Năm. Sŏng tah lưk, kơdrŏk năm nŏ đơ. Tah đĭ. Pơm dêh. Tah, tah, tah. Râu. Yŏk hă? Chup hă? Ngôi drâu, jĭt pơh 'nu. Ngam, jĭt ngam pơlư̆.